Voilà, mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Ok. Nous commençons notre live aujourd'hui très tard. Je m'excuse, voilà, parce qu'il fait tard. Mais c'est indépendamment de ma volonté. Le live Antenne Libre, vous savez que à chaque dimanche, je me force pour faire un live Antenne Direct. Donc, voilà. Musidɓe an, haray on fof on salminaama. So on naati tun, comme d'habitude, voilà, waɗee ko woowi kon. Voilà. Antenne Libre, mo ɓen no waawi participer de. Le numéro est là. Sur l'affiche, sur la tête, 0033752561682. Voilà. Donc, vous pouvez intervenir en pulaar comme en français, comme vous voulez. Mes chers compatriotes, je suis vraiment très fier du président Cellou Dalein Diallo. Je suis très content. Miɗo weltii haa wewli. Ko tawata ni vraiment, Guinée Conakry no jogii sifa o neɗɗo ɗo. Le fait que la Guinée a une personnalité comme Cellou Dalein Diallo, moi, je suis fier de cela. Et je vais vous dire sérieusement, tous les Guinéens qui n'ont pas compris encore que cette personne, c'est la solution pour notre pays, je vous suggère de bien analyser, de bien réfléchir et de bien se renseigner sur ce monsieur. Mais sinon, vous allez perturber notre pays sans savoir que vous êtes la cause de la perturbation. Notre pays a besoin aujourd'hui d'un homme d'État qui a de l'expérience, qui a des relations, qui est crédible, un homme que le monde acceptera et que cela va bénéficier à notre pays. Je ne le dis pas ici parce que Cellou est beau. Je ne le dis pas parce que Cellou est peul. Je ne le dis pas parce que je suis proche de Cellou. Je le dis parce que c'est la vérité. Sérieusement, les Guinéens, ensemble, nous devons encore se donner la main. Ceux qui n'ont pas accepté Cellou, qu'ils essayent de se renseigner davantage sur Cellou Dalein Diallo. Parce que vous avez raison, si vous avez de mauvaises informations, si on vous a dit du n'importe quoi sur ce monsieur, vous avez raison de ne pas croire en lui. Mais là, moi, ce que je vous lance, c'est un appel solennel à tous les Guinéens qui n'ont pas cru encore à Cellou, qui n'ont pas encore accepté Cellou Dalein. Je vous lance cet appel. Renseignez-vous. Moi, personnellement, c'est-à-dire, je ne le dis pas par émotion. Je le dis avec détermination, avec engagement. C'est notre solution, c'est la solution pour notre pays. Mes chers compatriotes, nous avons là quelqu'un qui a démontré ses capacités dans le pays, en travaillant dans notre pays. Aujourd'hui, tout le monde sait qu'il est en exil. Mais il nous a tous démontré que c'est la solution pour notre pays. Les résultats que nous avons eus quand il était ministre, jusqu'à présent, nous continuons à jouir de ces résultats-là. Et il nous a démontré par A plus B que la Guinée, les quatre régions naturelles, il les maîtrise. Il connaît tout ce qui se passe dans notre pays. Quelqu'un qui connaît bien notre pays, quelqu'un qui aime bien notre pays, quelqu'un qui a de l'expérience. Barry Alassane, il faut appeler au 0033752561682. Nous allons prendre par WhatsApp. Donc, haray musidɓe an, jamaa on fow yi'ii hanki ko feƴƴi New York kon. Jamaa on fow, kala mo anndanɗaa hoore maa nii, anndaa wonndema Cellou Dalein hoolaaki mo, hara no yewtaa piiji ko tawata nii, vraiment, ko ko wonaa goonga. Haray a toraama, yaa ɓurtu renseignagol fii on neɗɗo ɗoo. Renseignez-vous. Solution Guinée on ko Cellou Dalein. Hannde, onon saliiɓe ɗun ɗon ɓen, ko onon woni e tardinde leydi men ndin. Meɗen toroo on yo on ɓurtu wattangol yila. Tonngiton Lagine. Cellou Dalein Diallo, si wonii président hannde, ko an ɓurɗo mo añude on, ko an ɓuroyta heɓude nafoore. Ko an ɓuroyta heɓude nafoore. Parce que Cellou Dalein, c'est-à-dire, ko jamaa on fow hoolii mo. On yi'ii onon tigi, jamaa on fow no hoolii Cellou Dalein. C'est-à-dire, so a yi'ii ɓerɗe jamaa on fow hino e makko, ko Alla waɗi. Goɗɗo waawataa ittude ɗun. Goɗɗo waawataa ittude ko Alla waɗi kon. So a innii a ittay ko Alla waɗi kon, a yeeɓoto. Wallahi, a yeeɓoto. Donc, haray musidɓe an, tonngitee en. Cellou Dalein Diallo ko inni no lanndii soutenance men on, enen Gineeɓe ɓen, soutenugol mo. No lanndii engagement. No lanndii mobilisation. No lanndii détermination. Kanko ko ɗun ɗon o lanndii. Yen hoolo mo, confiance en lui. Mobilisons-nous, le soutien et l'engagement et la détermination. Ko ɗun ɗoo Cellou Dalein lanndii en. Ko heddii kon haray no e juuɗe makko. Musidɓe an, hita gooto divisu en. Lagine no duwaa moƴƴude, kono en fow en yi'ii, en faamii si Lagine moƴƴay, oo ɗoo ɗen neɗɗo o waawataake waɗeede sera. Si o waɗaama sera, Lagine moƴƴataa. Neɗɗo mo jamaa on fow yiɗi. Neɗɗo mo wonɗon hollude doole gila nde arɗon ka pouvoir, c'est-à-dire gila 2022 haa fewndo ɗoo, hiɗon hollude doole, hiɗon utilisude mbuuɗi leydi ndin, holla njaggu. Dénigrugol Sellu, on waɗii ko wattee kon fow. Hannde onon tigi on yi'ii, en 2025, Sellu no ɓuri on doole. Sellu, hinaa mbuuɗi leydi ndin o woni e ƴettude, o utilisa. Ko jamaa on woni e ƴettude ko mun kon, organiso fii jaɓɓagol mo, fii jentitagol mo, fii suttenugol mo. On anndi oo ɗoo no ɓuri on doole. E hoore ko waɗuɗon kon fow, Sellu kañun hino woni ko woni. Donc, haray musiɓɓe an, hannde ko enen tonngi hoore meɗen. Mamadi Doumbouya, kanko tigi, himo suti, himo anndi pesere, himo anndi. Himo anndi Sellu Dalen, o waawataa suspendude Sellu Dalen e nder Lagine. O waawataa éliminude Sellu Dalen e nder Lagine. Mamadi Doumbouya, ko Alla waɗi Sellu Dalen Jallo. Sellu mo daɗaa. Ko Alla waɗi. Si a inni a ittay ɗun ɗon, a tampay. Si a inni a ittay Sellu Dalen Jallo, a yeeɓoto. Ɓee yimɓe ɓe, pardon, ɓee yimɓe bakiiɓe ma fop, Mamadi Doumbouya. Ɓee yimɓe bakiiɓe ma fop. Hay gooto hewtataa Sellu Dalen ko holɓundere ga koyngal. Hay gooto e maɓɓe. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya, le fait de, yo Sellu waawu mobilisude jamaa on fop autour de lui. Ɗun ko Alla waɗi ɗun. Le fait que jamaa on yo hoolo mo. Ko Alla waɗani mo ɗun. O holli jamaa on kadi ko yimɓe ɓen yiɗi, ko yimɓe ɓen faamata, ko yimɓe ɓen nanata, ko yimɓe ɓen tawata vraiment oo ɗoo no metti accitude. Hiɗa sikkude non, Sellu Dalen, hara ko kanko wonno, hara Ousmane Gawal, hara ko Ousmane Gawal, hara no yimɓe ɓen fow accitino mo. Hara no yimɓe ɓen fow accitino mo. Ouais, oo ɗoo non ko annduɗo lanni, Omar Diallo. Donc, c'est-à-dire, yimɓe ɓen haray no accitino, si ko Umar, si ko oya kan honno, si ko Ousmane Gawal haray no yimɓe ɓen accitino mo. C'est sérieux. Donc, haray non ɗoo, Mamadi Doumbouya doit savoir que Cellou Dalein Diallo, c'est un don de Dieu. Il ne peut pas éliminer Cellou. Du moment que Mamadi a dit lui-même, ici, je vais le lire, ce qu'il a dit, Mamadi Doumbouya. Parce que c'est très important qu'il sache que ce qu'il est en train de faire, ce n'est pas acceptable et ce n'est pas faisable. Mamadi, tu as tort. Tu as tort de vouloir éliminer Cellou Dalein. Tu as tort. Mamadi dit textuellement, depuis le 5 septembre, ça fait partie de son discours, Mamadi Doumbouya. Son discours du 2 octobre 2025. Il dit, depuis le 5 septembre 2025, depuis le 5 septembre 2021, nous avons engagé notre pays dans une dynamique nouvelle, celle de l'ordre et de la discipline, du vivre ensemble et de l'excellence. Ça, c'est faux et archi faux. Et Mamadi, toi-même, tu le sais. Depuis le 5 septembre, vous n'avez pas engagé cela. Vous avez déclaré cela. Vous avez déclaré. Donc, les déclarations que vous avez faites, on les a tous vues, on les a tous acceptées, mais vous ne l'avez pas pratiquée. La justice n'a pas été la boussole. Le vivre ensemble n'a pas été le cas. Aujourd'hui, les Guinéens ne vivent pas ensemble. Il y a même des familles divisées à cause de votre gouvernance. Des familles divisées. Parce que des gens qui ne veulent pas pécher, des gens qui ne veulent pas commettre des parjures, parce qu'ils savent que Mamadi Doumbouya a juré de ne pas se présenter. Ni lui, ni les membres du gouvernement, ni les membres de la transition ne seront pas candidats. Et aujourd'hui, il a infligé à la Guinée une constitution qui permet le parjure. Ça, c'est pour cela que nous vous disons que Mamadi Doumbouya, ça c'est faux et archi faux, ce que vous êtes en train de dire. Le discours du Mamadi Doumbouya du 2 octobre 2025, ça a été du faux et du usage de faux. Parce qu'il n'a pas dit la vérité. Donc, il disait du vivre ensemble et de l'excellence au service exclusif du peuple souverain de Guinée. Ça, c'est faux, Mamadi Doumbouya. Soyons responsables, soyons raisonnables. Les Guinéens, le vivre ensemble, ça n'existe plus en Guinée. Regarde le leader politique, Cellou Dalein Diallo, la mobilisation qui s'est déroulée au Canada et à New York, ça a démontré par A plus B que ton discours est faux et archi faux. Parce que Cellou Dalein, les Guinéens sont derrière lui. Les Guinéens ont démontré que nous voulons de Cellou Dalein Diallo comme président de la République. Les Guinéens ont lancé farouchement, c'est-à-dire le retour de Cellou Dalein Diallo et de l'investir comme président de la République. Ça, c'est le Guinéen qui réclame cela, Mamadi Doumbouya. Les Guinéens qui réclament cela. Donc, quand il nous dit que aujourd'hui, la Guinée s'est engagée, le CNRD a engagé notre pays dans une dynamique nouvelle, celle de l'ordre et de la discipline, c'est faux. Du vivre ensemble, c'est faux. Et de l'excellence, c'est faux. Au service exclusif du peuple, c'est faux. Donc, dans ce même discours, il nous a dit que la Guinée est classée deuxième dans l'Afrique francophone. Aujourd'hui, moi, aurait été moi, j'allais avoir honte de dire ça publiquement. Les Guinéens, c'est-à-dire ici, par exemple, en Occident, nous sommes le pays le plus demandeur d'asile. C'est nous, les Guinéens. Ici, en France, nous sommes les numéro un. C'est-à-dire concernant l'Afrique subsaharienne, nous sommes numéro un. Donc, au Sénégal, nous sommes numéro un. En Côte d'Ivoire, nous sommes numéro un. Au Sierra Leone, nous sommes numéro un. Partout, nous sommes numéro un. Demandeurs d'asile. Immigration, nous sommes numéro un. Mais pourquoi vous, vous n'avez pas honte de dire que vous êtes classé deuxième ? C'est-à-dire parce qu'on a dit que le PIB guinéen, aujourd'hui, c'est-à-dire dépasse, c'est-à-dire est classé au-dessus des autres pays africains. Ça montre à suffisance que vous êtes en train de tromper la nation, que vous êtes en train de, comment dirais-je, de voler l'argent des Guinéens. Si réellement, vous-même, parce que vous-même, vous vous êtes mis, c'est-à-dire vous-même, vous vous êtes mis dans un autre problème. Parce que ces déclarations-là vont rester gardées. Le discours de Mamadi Doumbouya, ça va être gardé. Et il va répondre à la justice. Parce que c'est lui-même qui a dit. C'est-à-dire, il a dit ici carrément que nous dépassons les autres pays africains, tellement que nous avons l'argent. Où se trouve l'argent des Guinéens ? Voilà, c'est là que Mamadi Doumbouya répondra à la justice. Parce que sincèrement, devant le monde entier, discours d'une fête nationale comme le 2 octobre, Mamadi Doumbouya affirme et confirme que la Guinée a eu de l'argent plus que les autres pays. Maintenant, nous demandons cet argent que nous avons eu. Qu'est-ce que cet argent a apporté au peuple ? Ça n'a pas reflété sur le peuple guinéen. Le peuple guinéen aujourd'hui se demande comment avoir même une route par où passer. À Conakry, j'ai reçu une vidéo qui m'a laissé KO. Je vais vous montrer la vidéo. Vous ne voulez pas qu'on parle, mais regardez ça. Ça, c'est dans mon quartier ce matin-là. Ce matin-là, hein, je me réveille et c'est ce que je vois. Ceux qui sont à l'extérieur du pays, là, en train de parler de tout et de rien. Non, nous, on est informés, on connaît la situation du pays. Est-ce qu'on vous a montré ces images-là ? Est-ce qu'on vous a dit que Conakry, dans les quartiers à Conakry, c'est comme ça que ça se passe maintenant ? Est-ce que vous êtes au courant de ça ? Parce qu'un bon Guinéen, on ne peut pas être au courant de tout ça et puis être dans le sabotage à vie. Vous voyez ça ? Ça descend jusqu'au fond. Ça là. De l'autre côté, ils ont fini. Ils ont mis du béton là-bas. De l'autre côté. Vous voyez ça ? Vous voyez ? Est-ce qu'on vous montre ça ? Dès que tu commences à parler, non, le monsieur là, il est payé par le gouvernement. Mais si le gouvernement me paye, pourquoi ne pas prendre l'argent là ? Si on me paye, je prends. Mais malheureusement que je ne suis pas payé. Ça là, j'ai pas l'habitude de faire des vidéos comme ça, parce que je suis très très occupé par rapport à ça. Mais ça, c'est dans mon quartier. Ça, c'est dans mon quartier. Dans mon quartier, ça, c'est ce matin-là. Voilà. Ce sont les vraies images de Conakry. C'est de ça qu'il s'agit. Merci. Voilà. C'est de ça qu'il s'agit exactement. Donc là, c'est la pure réalité. Ça ne ment pas. Donc, ceux qui sont en train de soutenir ce régime, ceux qui sont en train de collecter aujourd'hui leur force pour pouvoir trahir, tromper Mamadi Doumbouya. Ah, ok. Marcus, ok, tu m'enverras toi aussi un message pour me rappeler cela. Ok, au 0033752561682. Comme ça, je t'enverrai la vidéo. C'est-à-dire, il faut que les Guinéens arrêtent de se tromper eux-mêmes. Vous qui encouragez Mamadi Doumbouya pour qu'il soit candidat, c'est-à-dire, vous vous trompez vous-même, vous-même vous voulez détruire votre pays davantage. La Guinée est dégradée. C'est-à-dire, quand je vois les gens qui dansent et qui disent, voilà le lion noir, ils parlent même pas. Vous dites Mamadi Doumbouya, c'est un lion noir. Vous ne voyez pas que Mamadi Doumbouya est entouré d'une arsenal de guerre. Comment il est lion ? C'est-à-dire, un vrai lion, c'est-à-dire, un vrai président de la République, il doit être entouré de son peuple. Voilà. Pas d'un arsenal de guerre. C'est le peuple qui doit être à côté du président. Les militaires, ils doivent être à leur place. Mais vous tous, vous avez vu que Mamadi Doumbouya, sans un arsenal de guerre, il ne peut même pas sortir. Donc arrêtez de vous tromper. C'est pas un lion. Mamadi Doumbouya, aujourd'hui, sans cet arsenal de guerre, il ne peut rien faire. Il ne peut même pas sortir à Kaloum. Vous avez vu la différence entre le gouvernement du CNRD et Cellou Dalein Diallo, CDD. La différence, c'est quoi ? Vous avez vu, ils ont tous été aux États-Unis. Vous avez vu les Amara et les Morissanda Kouyaté. Ça, c'est des soi-disant ministres. Les Cellou Baldé. Vous pensez que ceux-là, s'ils étaient avec Cellou Dalein Diallo, c'est comme ça ils allaient être reçus à New York ? Si vous êtes avec Cellou Dalein Diallo, c'est que vous avez la baraka. Ça, c'est Dieu donné. C'est-à-dire, si on disait que c'est Cellou Dalein Diallo qui est le représentant de la Guinée, tu allais voir une salle pleine, pleine, et tu allais voir une salle archicomble, et tu allais voir une mobilisation extraordinaire pour déjà démontrer au monde entier que c'est une grande personnalité qui est là et qui représente le pays. Donc, on est en train, nous, de nous autodétruire, nous les Guinéens. Arrêtons cette xénophobie, comment dire, cet ethnocentrisme. Arrêtons ça. Soyons des êtres humains. On ne peut pas nier que Cellou Dalein Diallo, c'est un don de Dieu. Personne ne peut nier cela. Celui qui nie ça, c'est que lui-même, il veut nier son existence. Ce que Dieu a fait, l'être humain ne peut pas l'enlever. C'est pas parce que tu es mécontent, ou que tu es content, ou bien tu es noir, ou bien tu es blanc, que Dieu va accepter, que Dieu va changer le destin de l'homme. C'est Dieu qui l'a mis là, Cellou Dalein. Vous ne pouvez pas changer cela. Donc, en tant que vous n'avez pas compris ça, vous allez vous fatiguer. Donc, mes chers compatriotes, s'il y a des gens qui veulent intervenir, vous pouvez appeler au +33 752 56 16 82 pour intervenir. Donc, dans quelques temps, après ce live-là, dans quelques minutes, après ce live-là, nous allons faire le live Solidarité pour la Guinée, pour la cagnotte. Donc, voilà. Vous savez, c'est un live que nous avons l'habitude de faire maintenant avec les communicants. Donc, c'est juste après ce live-là. Voilà. Donc, s'il y a des gens qui veulent intervenir, ils peuvent déjà appeler. Nous avons ici vraiment une autre vidéo, là où, comment dirais-je, là où il, attendez. Là, c'est là, cette vidéo que je vais vous montrer là. Regardez, c'est en Guinée-Conakry. Samana ni Senko tɛ, sila ba kelen bɛ Samana ni Senko tɛ, sila le tɛ yan. Moto kelen wa bi wɔɔrɔ sila nin na. Jama le sila kɔfɛ nin ko tɛmɛna. Adamaden ni yɔrɔ min bɛɛ la. Ah, ko tout va bien en Guinée. La Guinée ka di. La Guinée gouvernement ye ɲa dɔ Samana ni Senko tɛ. Voilà, Mamadi Doumbouya, tu as vu, ça c'est les vraies images de la Guinée. Il n'y a même pas de route où peut passer même une moto. Tu vois, c'est des gens qui payent wa bi wɔɔrɔ, je pense que c'est 30 000 francs, pour qu'on puisse, c'est-à-dire, soulever la moto, pour que des gens puissent soulever la moto et la faire passer. Incroyable, incroyable. Ça, du jamais vu. Et on nous dit que nous sommes dans le pays du paradis, au paradis, et puis les gens applaudissent. Non, sincèrement, il faut que ça change. Et nous avons tous vu ce qui s'est passé, comment dirais-je, ce qui s'est passé à, comment dirais-je, à Siguiri. Nous avons vu les images à Siguiri aussi. C'est-à-dire, voilà, où ils ont incendié des trucs, et où ils ont pris, je pense qu'ils ont, voilà, ils ont incendié, Vous voyez comment ils ont brûlé ? Vous voyez comment ils ont brûlé ? Ils sont rentrés dans la cité. Ils ont brûlé le véhicule de la cité. Ils ont brûlé le véhicule de la gendarmerie. Vous voyez ? Ils ont brûlé le véhicule de la gendarmerie. Vous voyez en feu ? Vous voyez ? Vous voyez les autres bus aussi en Donc, ce que moi je voulais dire à Mamadi Doumbouya, le pays va très mal et vous voulez faire croire aux gens que tout va bien. Et moi, je dis que ça, c'est de se tromper. Vous êtes en train de vous tromper. Vous êtes en train de vous tromper. Tout le monde sait que ça ne va pas du tout. Vous ne pouvez pas mettre les forces vives à côté, organiser un référendum constitutionnel. Donc, il y a quelqu'un qui veut intervenir là. C'est Taïrou. Faut appeler au +33 752 56 16 82. +33 752 56 16 82. Tu peux appeler, hein. Voilà. Je dis, sincèrement, vous ne pouvez pas faire croire aux gens que tout va bien alors que tout le monde sait que ça ne va pas du tout. Donc, arrêtez de vous tromper. Ça se voit. Aujourd'hui, le monde est devenu virtuel. Ce qui se passe en Guinée, on a toutes les images. On a toutes les images. Donc, Mamadi, moi, je t'ai dit, si tu complètes ton dossier, tu verras la suite. Compléter ton dossier, ça veut dire que si tu annonces que tu es candidat, ça veut dire que tu as complété ton dossier. Et tu verras la suite. Musidɓe am, haray kala faalaaɗo intervenude no waawi noddude o +33 752 56 16 82. Haray non, alaa e neeɓude ɗo hannde, ɗon anndi hannde heure mo wownuɗen waɗde live antenne direct on feƴƴiino, mais min no tun yo mi ar mi waɗa ɗum ɗo, parce que, voilà, on tigi no wowno arde. Hiɗon anndi non, yimɓe ɓen ko 13 heures ga, 11 heures ton, 11 heures Conakry woowi arde quoi. Donc haray non hannde, min no tun yo mi ar hara mi ɗumanaaki, parce que lan welti moƴƴa non. Surtout ko ko feƴƴi hanki New York avec le président, avec le discours du président et encore mobilisation waɗu ɗon. Vraiment ko welo welo moolanaango. Donc nous avons un premier intervenant. Voilà. C'est au Sénégal. Haray on jaaraama, hiɗon jentita, no wawi présentade. Hiɗon woni en direct. Ah non. Non, c'est parti. Ok. Donc voilà, nous allons attendre. Il y a des gens qui veulent intervenir. Attends. Bonjour. Voilà, salam alaikum. Wa alaikum salam. Bonjour, monsieur Ilo. Bonsoir à tous les fidèles auditeurs qui vous suivent. Bonsoir. Moi, c'est Diallo Ibrahima Dalen du côté du Maroc. Diallo Ibrahima Dalen, oui, depuis le Maroc. Allez-y. Donc, ça fait plaisir de vous retrouver aujourd'hui encore pour parler de notre très cher pays, la Guinée, qui nous appartient tous, qui est notre dénominateur commun. Ouais. Donc, si vous me permettez, je vais avancer sur deux volets. La première, je vais parler un peu de cette dite indépendance qui s'est passée tout récemment du côté de la Guinée et partout d'ailleurs. Ouais. Donc, aujourd'hui, je suis triste. Je suis triste pourquoi ? Parce que j'ai vu cette fête dite indépendance aujourd'hui fêtée en Guinée comme si, oui, c'est une réalité, les Guinéens sont indépendants. En attendant que tous les Guinéens sont en sursis, d'autres sont kidnappés, d'autres sont tués, d'autres sont disparus, d'autres sont exilés par rapport puis la mauvaise gouvernance qui est installée aujourd'hui en Guinée, je vois certains Guinéens se trouvant en Guinée faire une fête dite indépendance. Donc, c'est sans connaître le vrai contexte du sens indépendant. Parce qu'aujourd'hui, les Guinéens, ce qu'ils doivent savoir, si les Guinéens pensent qu'ils sont indépendants, là, ils se trompent. Et c'est triste de voir toujours les Guinéens, en fait, nous tournons en rond, nous partons nulle part. Parce que c'est le même scénario qui se répète. Les mêmes scénarios qui se répètent. Nous ne servons pas des leçons, les leçons du passé. Donc les Guinéens aujourd'hui ne sont pas indépendants. En attendant que les journalistes sont kidnappés, sont chassés du pays, en attendant que les leaders politiques sont emprisonnés, en attendant que d'autres, même les vieux de 80 ans, de 75 ans ne sont pas épargnés, les Guinéens fêtent une indépendance. Là, je n'arrive pas à comprendre les Guinéens, en fait, vivant en Guinée. Mais je comprends, par rapport, je comprends. À un moment donné, je comprends. Parce qu'il y a un adage qui dit que être orphelin, ce n'est pas de perdre sa mère ou de son père. Être orphelin, c'est d'être, en fait, c'est de perdre l'espoir. J'ai l'impression qu'aujourd'hui en Guinée, la majorité des Guinéens se trouvant en Guinée là-bas ont perdu l'espoir. Mais j'ai une fois de plus encore très convaincu et très rassuré de la mobilisation des Guinéens se trouvant à l'étranger. Et c'est la diaspora guinéenne, je vais parler particulièrement de la diaspora guinéenne se trouvant à New York, aux États-Unis et partout. Donc, ce que je dirais ici, à tout Guinéen épris de justice et de liberté, de se lever et d'être plus déterminé et de rester mobilisé aussi pour chasser ces dictateurs qui ont pris ce pays en otage. Parce que personne, je dis bien personne, ne viendra faire ce combat pour nous. Personne. Nous pouvons attendre à personne de venir libérer cette pays, cette chère Guinée qui nous appartient tous. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, chers militants et sympathisants de l'UFDG, restons mobilisés une fois de plus encore. Vous avez vu la mobilisation qui s'est tenue tout récemment au Canada, à Montréal. Vous avez vu aussi hier la grande mobilisation des Guinéens se trouvant aux États-Unis, venant de partout, de toutes parties politiques et de la société civile, qui sont mobilisés, qui sont une fois de plus encore plus déterminés et plus engagés à continuer cette lutte. Et chers militants et sympathisants de l'UFDG, je m'adresse à vous. Restons mobilisés. Vous avez vu la sortie des messages de son Excellence El Hadj Cellou Dalein Diallo, parce que nous ne pouvons pas parler de la Guinée sans parler de ce grand homme, de cet homme de valeur, de cet homme respecté, de cet homme digne, qui continue à aimer la Guinée, qui continue à toujours vendre la bonne image de la Guinée, qui a une intention de changer la donne de la Guinée, d'installer, d'instaurer l'état de droit en Guinée, la justice et la démocratie. Et il est le seul et l'unique personne qui peut unir et servir tous les Guinéens. Donc je ne vais pas aller plus loin, monsieur Ilo Bah, ça fait plaisir. Nous sommes très fiers de vous. Je dis bien, nous sommes très fiers de vous, monsieur Ilo Bah. Merci. Cette lutte-là, on va continuer cette lutte-là, Inch'Allah. Merci beaucoup de m'avoir donné une fois de plus encore la parole. On est ensemble, la lutte continue. Merci, seule la lutte libère. Merci beaucoup, monsieur Diallo. Merci. Allez, à la prochaine. Voilà, donc merci, monsieur Diallo. Nous allons, voilà. On remercie Taïrou. Taïrou qui dit que les Guinéens sont habitués à leur malheur, à la vie de malheureux. Ok, bonjour. On jaaraama. Oui, bonjour. On jaaraama. Ilo. Ça va, no ala ton? Alhamdulillah. Ok, mi yi'ii on ɗo waɗa ɗo live, min kadi min no mi ara mi intervena ɗo seeɗa. Oui. Haray ko adii kon taw, ko weltanagol on combat ko hiɗon waɗde kon, haray meɗen yi'ude. Haray min précisément ko New York ko mi woni hankin. Vraiment, événement feƴƴuɗo nga haray on tigi haray tawano e muɗum. Naam. Haray min ko mi faalaa hollu on yewtude ɗo seeɗa e ndu muraadu ko fewti en kon programme la Guinée on. Si ndaari depuis fuɗɗiɗen o combat. Haray tigi tigi, min milan inni haray jamaa on no woni mobilisé e programme ji ɗin. Donc haray onon responsable ɓe yeeso ton ɓen, no gasa on si wi hankin intervention ji ɗin, ko feƴƴunoo kon ka nder salle ton. Haray ɗen sutti situation la Guinée on no woniri ɗo ni, e majorité on fow ko faami muraadu ɗum, si tawi ko élection waawata lammingol, haray no nun e waawin hendagol ko faalaɗen kon. Kono ɗo min ko mi yi'i kon ɗo, onon badiiɓe ɓen, e responsable ɓe ɓen e tous les niveaux, haray on anndu, menen wonɓe ɓe ley gaa, ko men faalaa yo on walliren, ko en ndaarun no moƴƴiniren doole. Miɗon faami ko mon yewtude kon fii muɗum. Parce que mouvement ji no woodunoo memminii no ɗi fii ɗum ɗon ndaaron, si o waaway initiude ɗum ɗon à l'interne, fii no waɗiren golle men ɗen. Parce que en waɗata tun jooɗaade, ayna ɗum ɗo, ndi leydi ɗo, tawata ko doole ɓe imposiri e hoore meɗen, hara c'est des quelques personnes, tawata naafiiɓe ɗuuɗi haa ɗuma, kono ko arme, ko doole ɓe ɗon utilisde. Jooni no waawa ittude ɗum ɗon. Ko il faut que enen kadi rewren no ɓe rewri non. Haray menen ko ɗum men tori on, yo on wallito en moƴƴa. E discours ji ɗin, c'est très important. Mais ce qui est important en ce moment, ko yo en waɗu golle ɗen à l'interne. No ɗen, hiɗon anndi, mi faltaake yewtude piiji ɗo ni innugol waɗe ɗum ɗo, hiɗon faamude ko mi faalaa yewtude kon. Kono il faut que mobilisoɗen à l'interne, waɗen coordination, ndaaren no dégagiren ɓen ɗo par tous les moyens. Wonaa innugol ko ɗum ɗo, parce que ɗo en alaa suuɗindirde piiji ɗin ɗo, fof suti, Alhaji Sellu tigi ri yi'i réalité o. Anndi huunde nden, si tawi ko élection lamminayno, haray no ɓe laamike no. Donc, e wallitoɗen en, ndaaron kala joytiiɗo o idéologie mo mi woni yewtude ɗo ɗum non. Vous vous rassemblez ensemble à l'interne, jamaa on haray no woni prêt accompagnugol, no woodi kadi yimɓe wonɓe prêt waawgol yahɓe ɓen sur le terrain waɗugol programme ji ɗin. Kono leydi men ndi la Guinée ko fewndi ɗo kon, il faut que haray jamaa on mobiliso, ko ɓe joyti kon enen kadi ɗaɓɓen ɗum ɗon, ndaaren no heddiren hoore meɗen. Haray en dayndirali e programme ji ɗin. Parce que discours ji ɗin c'est important, mais les actions c'est que ko ɗum ɗo woni essentiel e muraadu ko fewndi ɗen ɗin ɗin ko. Haray mi daro ɗo, mi alaa yewtude piiji bono ka, ɓay haray ko réseaux sociaux. Ok, ok. C'est que no gasa haray o faami ko mi faalaa yewtude ko. Non, faaminike, faaminike, faaminike. Tellement, ce que j'ai vu, mi yi'i yimɓe ɓen mobilisation, billahi ko gondi wonno arde am, tawde tawa ko gonga ko ɗo woniri, kono e sabu groupe yimɓe joyti arme no jooɗi e leydi ndin, enen kadi waɗi. Enen kadi waawi rewde no ɓe rewriri non. Haray min ko ɗum mi tori. Jooni gasi, jooni on jaaraama, on weltanaama, on weltanaama. Nani nike, nani? Message on feƴƴi. Ok. Merci. Pardon, pardon, initiez-vous à l'interne. Non. Kala joytiiɗo mouvement, tawa ɗo fii faalaaɗo dartagol, ndaare no regroupe on ɗon fof mettre en ensemble, on va dégager ces gens-là sur notre territoire. Merci, pardon. Merci, ouais. Merci. Ok, le message est passé. Nous allons passer à un autre. Voilà. Déjà, il y a un numéro plus 60 qui appelle. Mais déjà, il y avait un autre qui était là depuis le Sénégal. On va l'appeler d'abord. Je ne sais pas si je vais le revoir. Voilà, il est là. Donc, on le rappelle. S'il décroche, c'est à lui. Après, je reviens au plus 60. Ah non, il est déconnecté, lui. Ok. Donc, voilà. Ok. Salam alaikum. Voilà, no waawi présentade après intervenant. Allô, monsieur Ilo. Oui, on jaaraama. On jaaraama, tana alaa toon? Yettude Allah boy, onon goy, hiɗon e jam toon? Alhamdulillah, ko siɗɗo mon hikkoranɗo en Gabon. Way. Hiɗon jentita, hiɗon jentita. Ah, ko fii programme mo hawtuɗen on. Naam. Mi yettinoye humpondiraa, ko hannde Allaahu newni mi naatta mi humpondiren. Naam. Min ko mi faalano ko ɗo ko on ɗo ko organise ɓay Allah waɗi on ɗo ko direct won ɗon, Facebook direct, hiɗon jentita. Mi nande min ni ɓay Allah waɗi hiɗon heɗita. Naam. Kala wonɗo e litto on, naam, en organisane en. E kala wonɗo e litto on wonen huunde wootere fii en waawa gaynugol. Kala sortiiɗo e men heɓen ɓe imminten e makko fii en wonta e men. Haa tawa en wontiri sali. Naam. E si en waɗi gurpuji gurpuji en gaynata hay fus, o wontiri ɗa, o ɗa wontiri ɗa, o ɗa wontiri ɗa. Ayɓe men ɓen waaway en. Mi anndaa si on faamii ko mi faalaa haalde kon. Ouais, ouais. E ko sennditagol men ngol woni waɗde kala henndiiɗo en no waɗde en ko waawi kon e ko faalaa kon. Donc, en sennditi moƴƴaa. Ouais. Kala heɗanaaɗo, exemple, wano onon ɗoo nii, wano innugol, wano Toola Ba, haa e Moodi Sori, haa ko wa'i wano non Moodi Abdul Kabir, haa on Moodi kala mo annduɗon ko star immiiɗo wano Tijjalla Puissance, gooto fof si waɗii ngoo pour men den à part, si tawi en hawtondiraali ɓe foolay en kala ka etiɗen. Kala ka etiɗen ɓe foolay en. Kala ka etiɗen ɓe foolay en. Si en faalaa non en gooto fof o formay ɗo, on no formay ɗo association, o heɓa yimɓe moƴƴa. Kono en waawataa gaynugol. Si hiɗa annda darnirde ɗa woɓɓe no liɓirde ɗa. Ok. Si darnooɓe woni ɓe wuluure, liɓoowo mo woni o gooto, o gaynay, o bonnanay kamɓe darnooɓe wuluure ɓen. Mi anndaa si on faamii yewtere nden. Mi faamii, mi faamii. Voilà. Donc, ok. No immoranɗon en ni onon e groupe mon on, hara ko yo on daaru, faalaaɓe sortawɓe men ɓe fiyo ɓe ɓadito en. Majorité wonen huunde wootere. Ok. Hara innde ko yewton ko innde sortis sans Guinée fof wontirɗo Gabon, Sénégal, Saliyon e Amérique, partout, hara ko sortis sans Guinée woni huunde wootere. Ouais. Ok, merci beaucoup. Merci, merci depuis le Gabon, on dirait. Voilà, donc nous allons continuer. Nous allons encore prendre au moins trois personnes avant de nous séparer, parce qu'il y a un autre live qui doit commencer. Solidarité pour la Guinée. Haray, musidɓe an, ko yo on anndu wondema ɗum ɗo, groupe fof groupe, groupe fof groupe. Accee, oo ɗo ƴetten oo ɗo taw. Allo, oui. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Hiɗon waawi présentaade e wi'on ko honto wonɗon. Seydi, on jaaraama, tana alaa ɗon. Yettude Allah boy. Haray eɗo weltanaa moƴƴa non, combat o, ɗo weltanaa moƴƴa non. Naam. Auditeur ɓe fof no weltanaa. Alaaji Sellu ko ɓe yalti kon fof en yi'ii, ko ɓe yalti kon e Canada, e New York kadi yi'ii. Alaaji Sellu ko kamɓe woni laamii Lagine. Ko kamɓe woni lamɓe tigi tigi on. Ko hon to, ko honno wiyeteɗon, ko honto wonɗon? Ko Taayru mi wiyetee, ko Sydney, Australie mi woni. Taayru, ok. Ko, Australie, ok. 3 heures moins, ko 3 wiyete woni. E honno wiyete? Lagine, si Alaaji Sellu laamii ka Lagine, si ɓe kalke, si ɓe woni nan ɗo Lagine, o yiyay huunde ko yaade haa nde nder sous-région West Afrique on. Ouais. O yiyay yingure, o yiyay otooje, o yiyay haa ko waɗaali, meeɗaa waɗude e Afrique waɗay. Ouais. Kono Lagine, en laamortaa Lagine ɓuttu ɗum, yo henan en. Min nani noon ko Sellu waɗata, ko haana waɗede kon, kono ko ɓe waɗen ɗum. Si ko Alaaji Sellu waɗata, si ko goɗɗo, ko ɓe waɗen. Min noon na joɗɗi ko mi yiɗum ke l'an 2010. Min ko mi yi'unoo, ko l'an 2010 tun mi yi'unoo possibilité o wonde ko si tawi laamotono. Ɓay hari possibilité ɗum udditi moƴƴa moƴƴa, ɓuri jooni. Kono ko wi kon. Ouais. Ɗon ko kamɓe jogii l'armée ɗen, si en dartaake en laamotaako. Ɗum o henan o. Ngol rewde, e fii mi yewta e huunde wootere. Si tawi jooni, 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 en heɓii doole ɗen. Min lan hooli lan hoɗɗi wonde ma guerre ɗen hay juutata. Parce que ɗe l'armée ɗe yiyata, buy dartantaako mo, ɓe waɗantaa mo guerre. Buy ɓe daranta, guerre ɗe hay laataako. Si ɓe felliti jooni, jooni ɗen jogii doole. Min lan hooli hoɗɗi guerre ɗe waɗata. En nantondiray kisan, parce que ko hayno ko woni waɗde kon, hay Sierra Leone ko no feƴƴiri. Parce que so ƴe, fewndo ni l'armée ɗen armaaki. Ko haɗi o armade mo wuli. Jooni noon si tawi doole heɓike, hara o wona obligé armugol l'armée ɗen. Hay problème on to wonata. So armi l'armée ɗen, ko ɗen l'armée tigi artomo, parce que ɗen l'armée a tawa ɓuri 60 pour cent ɓe wonda e makko. Ko woni ɓe alaa feere. Ɓe alaa feere. Min na noon ko min contribution ko mi waɗata, ko mi waɗata koy e taw hara ko fiye ɗum noon. Min na noon ko Sellu waɗata ɗum. Na min ko Lagine ɗo, en du'a anndude wonaa problème Sellu ni koy. O problème ɗo Sellu taw mo ɗon. Ko woni ɗum, ko Sellu waɗi sabu haa jamaa on fof waawi yi'ude problème on. Miɗo weltani Sellu, parce que hay ɓuri alaa yi'ude o problème. Ko sababu ma Sellu waɗi hannde si o problème fof feeñani fof wondema Lagine ɗo ko ɓe heɓɓitoɗen, ko ɓe dartoɗen, dartorte, won dartorte. Si naa ɗum, ko ko wiyeten ɗo, ɗum ɗo feƴƴay. Seeku Tuure ko ni waɗi. Nde mo feƴƴa, o feƴƴuduno e yimɓe men ɓen fof. Ɓe faro e génération makko fof ɓe feƴƴuduno. Ɓee ɗo kadi so acci, so acci oo ɗo, o kadi nde mo feƴƴa, haray en fof en feƴƴa, ɓiɓɓe men, haray o ɓiɓɓe makko ɓen kadi laamoyta ɓiɓɓe men. Ko ɗum woni programme o. Ouais. Lagine ko ɓe rewen, rewete. Ouais. Min ke ɓiɓɓe o waawi ɓurde de mo e hoore mum. Ok. Yo Allah ɓurden faabaade. Miɗo weltan ɗum. Ok, merci beaucoup. Tellement moƴƴa, men monsieur kadi won. Won waɗi combat on fof. Fof no reeni, ɗan na fof no reeni, wondema ko Sellu woni lanɗo. Sellu Dalen, hara ko Sellu Dalen hannde cippi Conakry. Hara o cippi Conakry hannde. O police, gendarme, sooyi, haaju makko alaa e ɗum fii protège kon ngol. Ayi jamaa on. Hara ko maapini, ko maapinta wurin ko fiyata jamaa on, barmbuwata jamaa on, e masimbino. Kono Sellu Dalen ko kanko woni lanɗo on. Ko jamaa on tun woni. Ok. Jamaa no ɗo a faamude ɗum. Min noon la anndi hay CNRD ko ɓe anndi. Ɓe anndi, ɓe fof ɓe anndi ko Sellu woni lanɗo. Ko wona guerre ɗo fof, fof no anndi ko Sellu woni lanɗo. Fof no, ɗum no laaɓani fof. Ɗan na fof no reeni. Ouais. Kono yo Allah faabo en. Ok. Ko e wakkilo ɗo, ko e ɓurtu wakkilaade. Ok, merci beaucoup, monsieur Tayrou. On jaaraama. Jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. Merci. Voilà, donc il nous reste deux personnes. Nous allons prendre Mohamed Diallo depuis l'Italie et après une autre personne et on arrête. Voilà. Tout à l'heure, il y a l'autre qui m'appelait, il y a l'autre qui écrivait là, on orientait là, Tidjane depuis Bafata, en Guinée-Bissau. Ara, on salminaama ton nan Tidjane. Nane mi yi'una ko winduɗaa kon quoi. Allô? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. On jaaraama ton, naalaa ton. Hino waawi présentaade et puis vous avez l'antenne. Min, Mamadou Aliou Diallo, mi wonta min kadi tawi kadi, ko Mamadou Ibrahima, mi weltani on, mi jaarni on kadi. Ouais. E ɓaade golle ko woni ɗon ko waɗande, haray yo an, haray ɗon meɗen weltani on kadi. Naam. Haray ko hono bannge yewtere wona yewtere dewgal kadi. Haray fayda ko yewtere ko ɗo wona yewtere yewtaama kadi. Ɗum ɗo en alaa solution ko si tawi na enen kadi ɗaɓɓen ko ɓe jogitii ko. Ɓay no hollirte noon, ko njamndi, tawi ko njamndi kadi. Haray noon, ko no ɓe anndi ɗo, ɓay haray ɗo, ɗo fof, mi sigi ɓay on, wano onon, wano ko wiɗon kon ɗo haray, so darke pour la Guinée ɗum ɗon, ko machallah, wala ko mi weltani on, ɓalta o feere, participe wotan kadi. Kono haray ɗo, fala marché ɗo, hunde woota, ɓay haray ɗo anndi, on ɗo fof wano onon ɗo e goɗɗo to, na kañum wano e kañum e Tijjaani, Isa, vraiment meɗen weltani on, kañum e Mo Sori, kañum kadi on ɗo fof haray ko yaadu gooto woni ɗo yaade kadi, ko faale gooto faale mo. Haray meɗen faala. Ɓay en anndi kadi ɗo, ɗum mari nafa, ɗum mari ko, ɗum mari woni kadi haray looɓa kadi no, ɗum mari kadi ko woni e looɓa e kadi, haray ɗum fof ɓay kadi ko yaha ko jokkan kadi. Ɓay haray ɗum mari ko faale ɗi mon ɗi woni haray woni seppata ɗum kadi. Haray ɓay yaadu wootru, e fof ko ɗum fokkutude. Ndaari ko honɗum enen kadi waawata tawi faamondiral e hakkundeeji men en kadi. Enen kadi ɗaɓɓii ko ɓe jogitii ko. On sali no ɓee ɗoo, ɓe no jogi goɗɗum noon. Si ɓe anndii jooni ɓe hiɗen jogitii ko ɓe jogitii ko. Gere mo a faalaa kala noon. Kono fannii ɓe anndi ko haala ɗum wonde waɗde. Walla hakkunde ngal e waɗde kala ɗum faala. Yo a darde noon oo ɗoo tabintinde ɓalii haray kan ɗoo. Si tawii ɗum ɗoo oo ɗoo laaɓi ɗum laaɓi o laaɓi on ɗoo min haray min soodiri finake. Parce que mi yiɗaa haa Alla mi arta en kadi kan leydi ka sécurité alaa kadi kan jama wata ñawdal hay so ñawmi kadi kan. Haray astafirullah. Ɗum solution men fof ko e ɗum ɗoo ini faamondire ɗaɓɓe ko ɓe jogitii ko. Kono si tawii yimɓe ma holla kadi yo a hawa. Haray ɓay naa min ɗum kadi e jojjiyanke o kadi haray ɓe mo on mi welde noon janno. Ok. Haray mi on jeegam. Kala ko e onon e dogola kadi e goɗɗo tijjanande ɓay haray ɗum fof ko faala goɗɗo kadi no woni soni. Fawondira e on fof kono kadi haray ndaara non on no waawde mobiliser waɗa hunde wootere en fof kadi immode ko aɗen ɗon kadi. Ok. Waawen jantaade hetten hakke maɓɓe leydi haray ɓe torin ɗo jeegam hannde haray min assalamu aleykum wa rahmatullahi wa Merci. Voilà. Donc voilà, c'était Mohamed depuis l'Italie. Haray on, mi andinay on, on fow mooɗon, parce que yimɓe buy wowli fii affaire yo fow wonu hunde wootere, yo fow wonu hunde wootere. En fow meɗen, hiɗen andi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Mais kono, si tawi yaharaali en ordre no haaniri non, mo bee no waawi jogitaade kala ko tanƴinii hino hooli jogitoo ɗon. Si tawi ɓay haray fow mum ko nokku gootun sutiɗen, en fottoyay. Ko nokku gootun sutiɗen, en fottoyay. On anndi ko honɗum ɓuri bonde hannde? Ko yo goɗɗo jooɗo ɗo, hara wonda e Toola, wonda e Mo Sori, wonda e Tijjaani, wonda e Ilo, wonda hay e gooto. Sadi ko ɗum ɓuri bonde quoi. Sadi si tawi tun hawri an hiɗa wowli vraiment ko a Guinéen, hiɗa anndi hannde ko fewndii ɗo. Guinéen on si hettay hoore mum, si goonga ñiiɓay ko leydi makko, ko maa o ƴimmo o ƴetta ko ɓe ƴetti kon. Ko ɗum o waawata waɗde, naa goɗɗum goo. Donc haray hannde kadi jaraa hiɗa jooɗoo ko suudu maa, maa hiɗa jooɗoo ko golle maa, maa hiɗa jooɗoo ko leydi ko wonirɗaa woo, hara hiɗa wowla. Non. Il faut prendre tes responsabilités en tant que Guinéen. Anndaa hino woodi ko dowaɗaa waɗde, waɗaa ko dowaɗaa waɗde ko. Min ça m'est égal, ko on tigi yaari woo, yo taw hara on tigi hino anndi vraiment immanike kañum kadi fii daranogol leydi mum ndi. C'est ça la vérité. Min hinaa wi'ugol wondema ko forcé ko maa wonden. Mais immo daroɗaa, parce que hannde en anndi, en daɗondirtaa. Fof anndi ɗum ɗon, fof woni unanime, daɗondirtaake. En waawataa no wiide en daɗondirtaa, hara hay gooto e men immaaki wakkili, koye fof wakkiloɗen. Hinaa seeɗaaɓe immotoo. Ɗum ko jamaa on fof immotoo wakkiloo. Ɗee balɗe ɗoo sah président Cellou Dalein kadi inni yaltinay ko honto mbuuɗi walnintee. En fof meɗen kadi immoɗen waɗen. On a besoin des milliards. Hinaa mbuuɗi seeɗa. O gere ɗoo, hinaa wi'ugol wondema ko gere mo, ko sadi ko ɓay non ko enen woni majorité on. Kala meɗen si immike wakkilike tun, en foolay. Voilà, ɗo hiɗen jettude ɗo, no woodi noddituɓe ɗo ɗen, woniranɓe en Italie. Allo, on jaaraama. Yettude Allah boy. Haray non ɗo, on juutinaali, tan on lanni fayda, haray koye on hittin seeɗa. Mais wayntoto woni ko gooto pet heddani ma. Ɓe yewtuɓe ɗo ko yewtude ko ɗum ɓeydata min kadi alaa ko waɗu feere wakkiloɗen. Naam. Fii nodde fii ɗuma doole ɗe hay ko ɗum waawata waɗude Parce que hannde alaa aduna mo ɓe no woodi ko kiɗi rewde ko. Ɓe no annde ko ɗum. Enen kadi matorode hoore men ndaara e solution no werde. Awa. Doole ɗen heɓo. Awa, gasi. Ɗum ɗuri ba, depuis Guinée Bissau. Awa, awa, awa. On jaaraama. Merci. Voilà, on nani tout le monde, mo bee ko fii doole, mo bee ko fii doole, mo bee ko fii doole. Ɗum ɗo non ko kaalisi. Si tawi hawri, voilà, hono yantelani, mo sori bari no yonuma. A yehi, a waɗi, a naati, a régli ko réglirta kon. Waɗa comme tout le monde, c'est ça. Si tawi ko solidarité pour la Guinée, fala, ar foy mum ko gootum, on va se croiser, inchallahu rabbi. Ɗo, ñande kadi, en anndi en daɗondirta, mo bee yo immo acca wolugol ngol, waɗa. Allo, oui. Voilà, ɗo on a le dernier intervenant. Ko an woni dernier intervenant? Min alaa e nande fus. Min alaa e nande fus. Min alaa e nande fus. D'accord, oɗo on, en alaa e faamondirde e makko, donc on a coupé. Voilà, donc, ɗo ɗen, on va s'arrêter là. Non, no ɗo, oɗo inni wo ko mi nodditumo ɗo, je le rappelle, et puis on arrête là. Depuis le Sénégal. Ok, donc, o ɓadaaki téléphone on. On arrête là. Voilà. Musidɓe an, aray, miɗo yaltude, mi artoya jooni concernant Solidarité pour la Guinée, ko ko wiɗen kon. Hara hinaa wowlugol tun, ko waɗugol. On faami? Hiɗen hatongini e mbuuɗi dongal e wakkande. Dongal e wakkande. En waawataa jooɗagol tun e wowlugol. Président Cellou wowli. Min hannde si ɓe waɗi ɗo jooni structure ko mbuuɗi waɗetee, ko min adoto waɗude ton. Est-ce qu'on faami ko min ni ko? Fii honɗun? Parce que, c'est-à-dire, kala ko hooliɗaa, kala ko hooliɗaa, waɗu. Parce que koye fof waɗa goɗɗum. Si tawi hiɗa hooli structure mo sori, yew waɗa ko mo sori. C'est-à-dire ko fii en immo, parce que ko fof e mum ko mo sori sotti ton, e ko min mi sotti ton, ko gootum. En anndi e daɗondirta. Si tawi ko frère Tola, Toden, hooliɗa, a yaari ton. On est tous ensemble, y a pas de problème. Ce qui est sûr, en fottoyay. Ko fii leydi wootiri ni wona. Mais kono wona yon innu wondema, ko il faut tout le monde soit dans le même groupe pour qu'on puisse avancer. Non, non, non. Hiɗa waawi avancude. Mo bee yo immo, si en immike tun, wallahi en foolay. Alaa ɓurɗo en marde doole. On yi'i onon tigi, c'est le peuple. Ko peuple on woni doit lamminde. On yi'i président Cellou Dalein Diallo, ko peuple on o wondi. Kala wonduɗo e président Cellou Dalein Diallo, haray kanko himo wondi e jamaa la Guinée on. C'est ça. Donc, haray musidɓe an, haray en haaɗi ɗo, haray je suis vraiment désolé. Mi waawataa ƴettitude ɗo e gooto parce que temps on rattrapi lan. Haray merci. En jooni si Allah jaɓi.